Commission ĩthũkũma wĩna budget, na ningĩ mũndũ wakwa, ũmũnthĩ ti wa kelĩ wa matukũ 2, mweinĩ wa 7, nĩkwatĩ kana wamũka nesa. Nĩwalika kĩvalũanĩ ateo kũndũ kwingĩ, mũndũ wakwa, nĩkũvingange nũndũ wa maandamano aa maendeete. Nĩ maũndũ methĩte matũũngamya maũndũ ĩndĩ ma ũmanthi wa ilovia, ũmanthi wa mbesa, mũno mũno biashara nĩkwĩthĩwa yu nũvingũa biashara waku mũndũ wakwa, ũkwate wasyo. Ũtũmĩe mbesa mbingĩ. Na wĩlĩ ũkwata mang'otole kana ũtũyĩwa. Yu nĩ maũndũ ala wĩkũlasya we ta we mũmanthi wa kita kwa mwaka, vaũkite kwĩkala. Maandamano moka ĩndĩ na maũndũ maingĩ mũno, by the way. Na ningĩ ti kĩndũ, nĩ kĩndũ kya kyeva mũno. No nĩ o madam ũngĩ we atesaa kĩtheri, by the way, na yu aita au o lĩu ae kwa kyondũ ũwa, to kũtea andũ. Na yu wethĩwa maandamano manai makali mũno, na wethĩa yu mũthenya ũsu w'onthe vai kĩndũ ũnaata. Ta yu ĩla kũnavingũkangie almost stwangie so mũsyainĩ. Nĩwe nũmisye ũleu wake anengeleelya andũ. Na nĩ mũndũ ũkũmantha mbesa, mũndũ ũkũmantha kaindo, nĩ mũndũ ũkwenda syana syake o syĩkata. Isome, yani maũndũ ta ma mũthemba ta ũsu. Maandamano moo ti maseo mũno, na ningĩ ndiasya nĩ mathũku, lakini ningĩ mo nĩmongamĩtye maũndũ. Kĩla kĩvo mũndũ wakwa etha no kwaku nĩ kwamũka nesa. Kwĩna mũuo. Ose opportunity mũndũ wakolike yugwa. Ve kũndũ kũtatwaiwa maandamano. Basi o tũtaoni tũtũ nene nene nĩsyo syĩthaa na maandamano kũu. Ethĩwa nĩwamũka o vau kwenyu. O kasoko ka vau kwenyu mũndũ wakwa ndwĩtũme. Na nĩ kũtilangĩla andũ mboka tene. Etha wĩ wa mũkaawanĩ tene tene, nĩ kana wĩthane no makwata o kĩndũ. Kĩla kĩvo mũndũ wakwa nakũie opportunity ya kũkwata mbesa. Ethĩwa nĩwamyona, ndũkaamĩlekye mana, sawa sawa. Ndũkaalekye opportunity kũnenga mbesa. Kĩla kĩvo tũkitaa ĩkĩa bidii, na maũndũ matĩtha me sawa sawa kabisa. Wethe mũndũ wakwa no ũvingĩte ũmũnthĩ, no ũvingũĩte. Nĩenda kũũthokya nĩ mĩtambonĩ ya NFM nĩ kana wĩthe nĩtwakwatana nthĩnĩ wa kĩlungu kya mĩkinyĩle ya ũmanthi wa kelĩ wa ũmũnthĩ. Kuma o nginya mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya wa mĩtambonĩ ya NFM, nĩtwamalikia kana, na ningĩ nĩtwambĩĩa. Na vala vonthe wĩthukĩĩsye, karibu sana mĩtambonĩ.